Tuni'n i rabies toh kisai in buaina tampi i tuak kha bangin a hong kilang a, i media te tungtawn bang ahihkeileh WhatsApp ah leng a hong viral kha a, huaiziakin i rabies toh kisai a natna hon vei kha mi nih gen khak in a hong om a, poi a kisa mahmah. Hiai toh kisai in rabies bang ahia chih kha mipi'n chiang tak a i theih uthuai ka sak manin hiai hun lemtang in ka hon la a. Tuin rabies i chih pen a thei chian lou, ahihlouhleh ana thei kha bang leng tampi om maithei. Huaiziakin a hihna tak a rabies kichi pen ahihleh virus ahi a, rhabdovirus kichi i natna hik chi khat a kipan a hong kipan ahi a. Hiai natna hik pen kha uite kia hilou in mihing, zoh ngeu leh i ngansa chi tuamtuam bangin leng a vei theih vek ahi a. Ahihziakin a neisa a piang bel om lou ahi. Huai chiangin hiai natna hik kichi pen kha i gulte bang a i a gu neisa chih dan ahi kei a. Ui bang leng i lauh pen leh i ngoh pen ahi nak ua, a ziak ahihleh amau a kam suang mahmah te ngen ahi ua. I a mi chibaina ahihkeileh a mi khoihna dia va liak zualzual hiam, va peh khak chih bang leng tamtak a om a. Hiaite tengteng kha i pilvan huai ahi a, a lauhuai kei chihna hilou in, i a vei lou pen in ahihleh kuamah a loh kei ding a, a veite pen in a loh thei ahi. Huan hiai rabies i chih pen kha a kilohsawn dan chi tuamtuam a om a. I khut hiam, i khe hiam, meima pawn hiam, ahihkeileh natna ma te bang a, i a vei khat in a hon liak kha leh a chiltui tungtawn in a kilohsawn thei ding a, huchilou a mi pehna ma a chiltui lut in huai ah leng a kiloh thei ahi a. Hiai kha i a chi tuam deuh dan a huih khua leng a hing mawkmawk kei a. Huaiziakin i ui i neih leh leng pilvang tak a kep a, huaite a poimoh leh i vaccine hoih tak a kap kha i a neitute leng i mohpuak ahi chih mangngilh kei leng uthuai ka sa. Huan i hiai rabies kha i utut a kiloh theilou i chih mah bangin, utut a kiloh theilou i hih leh bangchidan a hong piang kha mawk ahia, bangchi a hong om ahia, bangchi a hong kipan kha ahia chih kha i a kisuisui chiangin, a lampi a hong kipat khiak dan hi pen a kiging ahihleh i a breeding season uh chi mai ni. Tulai kha a naupai hun, a si neih hun ahi a, hun masa i kha khat kha nih bang apan in a hong huk pan uh ahi ta a. Hiai kha breeding season hun lai tak ahi a. Huaiziakin hiai hun lai in i uite a hukte bang a huk hamham ahih chiang un, a talte om maimai theilou in a langlang a a kivei ua, a uipi zong in, a bah ding zong in. Huai hun lai mai in amau family pi, fox i chih khong, jackal, a tuamtuam maw, hiai ngia khong, fox, sihal khong, tuamtuamte bang kha leng amau family pi ahi ua. Huaite mah bang leng ana buai lou, ana patau uh i chiangin amaute bah dingin a hong kuan kha thei sek ua. Huai hong kuan chiang un ei ui talte toh i kihazat tuah in a kisual kha sek ua. Huai hun chiangin i a vei kha sa a hong kuan bang om kha thei ahih manin huaite akipan a ana lau ei di aw chih kha i muanmohpi pen ahi. Hiai rabies kichi pen kha huchidan kha i tua i muanmoh pen breeding season hun nung zek a hong kipan sek ahih ziakin, hiai pen kha i muanmoh pen ahi a. I khosung a, a kholai li deuhte bang ah chu hichibangte kha muh leh a bul kipatna ahi ngeingei kei a. A ziak ahihleh tuna i gen tak mah bangin a kilohsawn dan uh i gen chiangin, i a family pite uh, sihal hiam, ngia hiam te khong bangin a hong lohsawn hi di ua i gen tak mah bangin, a hong kipat khiakna i singtang lam deuh, a kilpawm deuhte akipan in ahi nak sek a. Huaiziakin mipite bang leng i a mawk patau lam a patau hi zou lou in, i uite hoihtak in kem in, i a kul a poimoh hun a vaccine te bang a hunhun a piak tou zel in nei lehang, hiai problem pen kha solve thei ding hi. Huai chiangin mun kil mun kawma omte bang kha ana pilvang diak ding leh amaute kha i a department mahmah in leh ka ngaihkhawk poi ziakin, tu hun nai chik a i stock bang a hong om lemchang thei a, vaccine bang a hong kihauh leh, i a kil kawmate kha hong kiveh teitei sawm lai ding ahi chih kha department lam apan a kon thuzak theih leh. Kul a poimoh bang a om a leh department a leng dotna hiam kul poimoh om leh, huaite bang leng hong dong leuchin, a thuchiang thei nuamte'n hong kan leuchin chi'n, department te kihong mahmah ka hi uh chih ka hon thak thak ahi, kipak e.